Balok bulan pore ami Demagiri bazar elong. Te Demagiri bazarottun ami ikku jelloi. Te amar thamebar elo Thegador bazarot. Iben jen nahi degor, iben olode Thegador bazaro gattan. Ei je bor boat degor, balokkani boat thame thame agede tumi degor. Te ami ecche durbaggo bosoto ami iyot thame no pari. Hittey thame no pari mui tomare hobatte sangor. Oi dugurinei jidukkun nahi tumi manuj degor, sigun olode BDR, ortat BGB, Border Guard Bangladesh. Te amar bottanot lageye olode India flag, hittey ole ami ejitte olode Demagirittun, jatte ama bottanot India flag lageye elo. Te ami directly hinang hoide ei gadot no thamene ami ui uguredi gurinei ami thamene thamei ittun jidukkun passenger elak ami sidu drop guri deyoi. Te tara jeyonnoi gorot. Te se poredi ami aro bottanoi toledi jer aide. Ei jen nahi jer iben olode ekdom bor gangan. Ibe olode bor Thegadoro morbo ai. Ibet onek manuj agede mara pocchon ami hobor pei. Hitte ole sangadik danger oi ei Thegadoro morbo jekke nahi paniyan bor obo ai. Ikkuyo sedok sigon noi paniyan, ikkuyo biret age. Jollo bollo pani. Mui sigon bodot olode ekka dorang, bor bodot te mor sahos huloi, sahos ejede aide. Te iben jen degor iben olode ekjok BDR camp-ogan. Iyen obode waiting shed tarar. Iye jen nahi degor ai tumi. Ibe pijedi gurinei olode main BGB camp-ogan ai tarar. Te idu BSF-or camp-o loi ar BDR-o camp-o bari hinang hoide duro duri noi. Indi den hullo degotte ibe olode India hul, te ibe bangedi ibe olode Bangladesh. Te ei jen nahi panigan jer iben olode Borgang hoi ibenore. Te ekka jade ekkuno hub ekdom aram. Thik se mane aba hele jani jen thanda thanda megulo debabo. Ei hulo hul gurinei sojatiyo jat bei mane thei di ai ami. Indi Bangladeshot o Changma, indi den hul bang hul goda Changma de ai. Te ubon jen nahi degor siyen olode ekdom BDR camp-ogan ai, iyen bekkan main-an ai. Te iyen olode Mokpara hoi, iye toledi side-ot Mokpara. Te indi den huledi, ei toledi je gele Bindasora lak pai, uguredi gele Nonsuri ingiri ingiri mane adamani lak pai. Te iben olode Borgang parar ami bojotti guri de Changma jat beyon.